السلام علیکم، گلیں چاروکاں، چہ مئے نیمگا پریں سلام شمارا، برات و عزیز و دوست و کسو ہمسایگاں۔ جی ہو۔ دگہ چون؟ ہاں، ملا ولی جان۔ بالکل۔ ہاں۔ دگہ تو ٹرین تھے برابر ہے، دیاں کا قوم واری نا، کا بنا چاہیے کنے، کا بے، بنا کنے، بے، ٹرین جی۔ کنے۔ ناروش نہیں، ناروش سسٹم نہیں، ناروش سسٹم۔ تو مرچی دا مچی کتا، جوڑی کتا، تمبوئی جتا، تو نشتگے، تو چی کنگا مرچی؟ اچھا، مرچی میں براتانی سور ہیں۔ جی ہو۔ ما چنے ہمدا۔ جی ہو۔ کہ براتی کمکی کنگو۔ جی ہو۔ برات مال کمکی۔ کمکی۔ مرچی آروس بوت و آسکانیانی حال۔ جی واجہ۔ جی ہو۔ جی، اجا بانور، بوت و آسکانی۔ جی ہو۔ سالوں کا۔ ہوتی۔ جی واجہ۔ چا بالاچا تعلق داری؟ جی واجہ، ڈاکٹر صالح چوکیں۔ جی ہو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ڈاکٹر صالح لوگی واجہ گوارزت کے۔ گوارزت کے۔ سالوں کے نہیں، چا بالاچا تعلق داری؟ جی، تعلق داری بھی بالاچا اچھی تعلق بات داری۔ نہیں۔ اور واجہ اساس صاحب ادھر ظاہر ہی۔ اساس صاحب کم کی بیا کو تو ما دپ ترانی کنے کو۔ واجہ اساس صاحب وہی میں انجوائے والا نہ انجوائے کو۔ نہ کو۔ جگہ بھی وشے ٹک ٹاک ہے، برابر ہے، بیمار ہے، شکر الحمدللہ۔ واجہ مات عزیزانی چارگا، شمے گوں با گپ و ترانی کنیں، موسم بارا حالا گریں، یا بلے ہونے گوستا، موسم حالا واجہ تو بدے۔ واجہ تو بگو مارا سورا لوٹائیں تا، جی واجہ۔ وانچو وات کے بٹو ورگا، اسا جانگشی بٹا کو ما ورا، شمارا ندیانے گو۔ تو ٹینٹ برابر ہے۔ الحمدللہ شکریں۔ اچھا، بے، تو شان لوٹائیں نا، کشا انٹرویو گرا کہیں سنگتا۔ واجہ، یہ میں پپو صاحب ہیں۔ پپو صاحب ہیں۔ پپو صاحب تو واجہ شتے، واجہ پپو شاہ صاحب لاچکان تھے۔ لاچکان۔ اور اوکے۔ پارٹی اوشتاتا درو۔ سنگتیاں۔ ہاں، انٹرویو چوکو بیا، چوک بیا۔ نو صاحب بیا۔ بیا سر۔ نو بیا۔ میرا بیا، بیا، ما بھائی بلوچ صاحب ہیں، بلوچ صاحب، بلوچ صاحب خاص بیا، بیا، کر ما۔ بیا، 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 بیا۔ بلوچ صاحب کو واجہ بلوچ آؤ، بالکل، واجہ بلوچ۔ بالکل بلوچ آؤ، ملک کے حالات آؤ، حالات آزان سرپدی۔ سلام۔ واجہ وشے، او سر جی جوڑے ڈڈے۔ ہاں، واجہ بلوچ صاحب تو دگہ حال احوال ہم کن۔ بالکل خیر خیریت، مرچی وشیں برابر ہیں۔ واجہ علی جان اتکش ما مردم مرچی انٹرویو کنا۔ سوریں، بریں۔ چون موسم، موسم اچھی لگتے با۔ مرچی موسم لگتے۔ آسکانی گروپ در یک جاگہ ہیں، ہاں۔ یک جاگہ ہیں۔ انجوائے کرے گا جمع۔ بات ہے، شما برات عزیز ہیں، بس برات ہی یک جاگہ۔ جی واجہ، اسا صاحب گپتے ہیں۔ ما انٹرویو کرے گا، اسا مارا جوست ہیں کہ موسم چون ہے، ما اسا جوست ہیں موسم چون ہے۔ ماشاءاللہ۔ وشیں برابر ہیں۔ چہ مئے نیمگا براتا۔ مرچی شما ادا یک جاگہ مچ کتا چیا بریں؟ خوشی، وشیں سوریں۔ جی ہو۔ او بس برابر ہے، موسم سسٹم مسٹم من۔ ارے کو چرگے چون ہے، من آ سسٹم سے چون ہے، ہما جو دیکھے ایک بچکانہ سسٹم ہے کہ برابر ہے، کلیئر ہے یعنی۔ تو وشیں حالی دات کا تو کہ اے رازاں۔ رازاں۔ وہ سرپد وہ مردم۔ اے رندا بڑا۔ بالکل، سلام۔ شانی برات کوڑا۔ مہربانی۔